Tui si hdruôm hră Malaki, kdrêč 1. Klei Yêhôwa khăp kơ phung Yakôp. Êlan 1. Klei ktrŏ Yêhôwa blŭ djŏ kơ Israel hŏng Malaki. 2. Kâo khăp leh kơ diih, Yêhôwa lač, ƀiădah diih lač: Si klei ih khăp leh kơ hmei? Yêhôwa lač: Amâo djŏ hĕ Êsâo jing ayŏng Yakôp? Ăt kâo khăp leh kơ Yakôp. 3. Ƀiădah kâo bi êmut leh kơ Êsâo, kâo bi rai leh čar kbuôn ñu, leh anăn kâo lui ngăn dưn ñu kơ asâo dliê hlăm kdrăn tač. 4. Tơdah phung Êđôm lač: Hmei rai leh, ƀiădah hmei srăng lŏ mdơ̆ng mnơ̆ng rai, Yêhôwa kơ phung kahan lač, diñu dưi mdơ̆ng, ƀiădah kâo srăng bi klưh hĕ tơl arăng pia kơ diñu čar măk ƀai, phung ƀuôn sang Yêhôwa ngêñ hlŏng lar. 5. Ală diih pô srăng ƀuh klei anăn, leh anăn diih srăng lač: Prŏng êdi Yêhôwa, wăt ti nah dih knông lăn Israel. Yêhôwa ƀuah kơ phung khua ngă yang. Êlan 6. Sa čô anak êkei mpŭ kơ ama ñu, leh anăn sa čô dĭng buăl mpŭ kơ khua ñu. Tơdah kâo jing sa čô ama, ti lei klei mpŭ năng kơ kâo? Tơdah kâo jing sa čô khua, ti lei klei arăng huĭ năng kơ kâo? Yêhôwa kơ phung kahan lač. Diih, Ơ phung khua ngă yang, jing phung bi êmut kơ anăn kâo, diih lač: Si klei hmei bi êmut leh kơ anăn ih? 7. Êjai diih myơr ti dlông knưl kâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă čhŏ mrŏ, leh anăn diih lač: Si klei hmei bi čhŏ ih leh? Êjai diih lač: Jhưng huă Yêhôwa jing mnơ̆ng bi êmut. 8. Tơdah diih myơr hlô mnơ̆ng bum ală čiăng ngă yang, klei anăn amâo jing soh hĕ? Leh anăn tơdah diih myơr hlô mnơ̆ng êwiên, amâodah djiu ruă, klei anăn amâo jing soh hĕ? Myơr mnơ̆ng anăn kơ khua čar diih, ñu srăng mơak leh anăn pap kơ diih hĕ? Yêhôwa kơ phung kahan lač. 9. Ară anei kwưh bĕ kơ klei Aê Diê pap. Hŏng mnơ̆ng myơr msĕ snăn mơh kngan diñu, ñu srăng tŭ diih mơ̆? Yêhôwa kơ phung kahan lač. 10. Ơ, čiăng snăk mâo sa čô hlăm phung diih kđăl hĕ ƀăng bhă sang yang, čiăng đăm diih čuh pui hơăi mang ôh ti dlông knưl kâo. Kâo amâo mâo klei mơak ôh hŏng diih, Yêhôwa kơ phung kahan lač, leh anăn kâo amâo srăng tŭ ôh sa mnơ̆ng myơr mơ̆ng kngan diih. 11. Kyuadah mơ̆ng anôk yang hruê ƀlĕ truh ti anôk yang hruê lĕ, anăn kâo jing prŏng ti krah phung găp djuê mnuih, leh anăn hlăm jih jang anôk arăng myơr mnơ̆ng ƀâo mngưi, leh anăn mnơ̆ng myơr doh kơ anăn kâo, kyuadah anăn kâo jing prŏng ti krah phung găp djuê mnuih, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 12. Ƀiădah diih bi čhŏ gơ̆ êjai diih lač: Jhưng Yêhôwa jing čhŏ leh, leh anăn bi mnơ̆ng ƀơ̆ng huă mơ̆ng ñu hmei bi êmut. 13. Diih lač: Êmăn snăk yơh klei anei, leh anăn diih čôñ kơ mnơ̆ng anăn, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Diih ba mnơ̆ng diih tlĕ mă mgô̆, amâodah jing êwiên, amâodah djiu ruă, leh anăn mnơ̆ng anăn diih ba jing mnơ̆ng diih myơr, kâo srăng tŭ mơ̆ mnơ̆ng anăn mơ̆ng kngan diih? Yêhôwa lač. 14. Tăm pah hĕ kơ pô mplư, pô mâo sa drei knô hlăm biăp ñu, ƀuăn leh gơ̆, ƀiădah myơr ngă yang kơ Yêhôwa mnơ̆ng djiu ruă, kyuadah kâo jing sa čô mtao prŏng, Yêhôwa kơ phung kahan lač, leh anăn arăng srăng huĭ kơ anăn kâo ti krah phung găp djuê mnuih. Kdrêč 2, êlan 1. Ară anei, Ơ phung khua ngă yang, klei mtă anei djŏ kơ diih. 2. Tơdah diih amâo dôk hmư̆ ôh, tơdah diih amâo djă pioh hlăm ai tiê diih ôh, čiăng brei klei guh kơang kơ anăn kâo, Yêhôwa kơ phung kahan lač, snăn kâo srăng mơĭt kơ diih klei tăm pah, leh anăn kâo srăng tăm pah kơ klei jăk jĭn diih, sĭt nik kâo tăm pah leh, kyuadah diih amâo djă pioh klei anăn hlăm ai tiê diih ôh. 3. Nĕ anei, kâo srăng ƀuah anak čô diih, leh anăn kâo srăng mia eh ti ƀô̆ mta diih, eh mnơ̆ng diih myơr, leh anăn kâo srăng suôt diih mơ̆ng anăp kâo. 4. Snăn kơh diih srăng thâo kâo mơĭt leh klei mtă anei kơ diih, čiăng kơ klei kâo bi mguôp hŏng Lêwi dưi dôk kjăp, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 5. Klei kâo bi mguôp hŏng ñu jing sa klei bi mguôp kơ klei hdĭp leh anăn kơ klei êđăp ênang, leh anăn kâo brei leh klei anăn kơ ñu, čiăng kơ ñu huĭ mpŭ kơ kâo, leh anăn ñu huĭ kơ kâo, ñu mpŭ kơ anăn kâo mơh. 6. Klei bi hriăm sĭt dôk hlăm ƀăng êgei ñu, leh anăn amâo mâo klei wê ôh ti kƀuê ñu. Ñu êbat leh mbĭt hŏng kâo, hlăm klei êđăp ênang leh anăn klei kpă ênô, leh anăn ñu bi wir lu mnuih mơ̆ng klei wê. 7. Kyuadah jing djŏ kƀuê sa čô khua ngă yang srăng pioh klei thâo mĭn, leh anăn arăng srăng duah klei bi hriăm mơ̆ng ƀăng êgei ñu, kyuadah ñu yơh jing pô Yêhôwa kơ phung kahan tiŏ hriê hưn. 8. Ƀiădah diih weh đuĕ leh mơ̆ng êlan, diih bi têč hnêč leh lu mnuih hŏng klei diih bi hriăm, diih bi msoh leh klei bi mguôp hŏng Lêwi, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 9. Kyuanăn kâo brei jih jang phung ƀuôn sang bi êmut leh anăn bi hêñ diih, kyuadah diih amâo tuôm djă pioh êlan kâo ôh, ƀiădah diih bi êdah klei diih dôk sa tĭng hlăm klei diih bi hriăm. Klei ƀuah kơ phung Israel amâo dôk sĭt suôr ôh. Êlan 10. Amâo djŏ hĕ jih jang drei mâo knŏng sa čô ama? Amâo djŏ hĕ knŏng sa čô Aê Diê yơh hrih drei leh? Snăn si ngă drei amâo dôk sĭt suôr ôh hdơ̆ng drei, bi čhŏ klei bi mguôp brei leh kơ phung aê drei? 11. Yuđa amâo dôk sĭt suôr ôh, leh anăn arăng ngă leh klei Aê Diê bi êmut kheh hlăm Israel leh anăn ti ƀuôn Yêrusalem. Yuđa bi čhŏ leh adŭ doh jăk Yêhôwa khăp, hŏng klei diñu dôk leh mô̆ sa čô anak mniê yang tue. 12. Bi kơ pô ngă klei anăn, thâodah pô dôk răng thâodah pô lŏ wĭt lač, Yêhôwa srăng bi rai ñu mơ̆ng sang čhiăm phung Yakôp, wăt tơdah ñu ba mnơ̆ng myơr kơ Yêhôwa kơ phung kahan. 13. Nĕ anei, klei mkăn diih ngă: diih guôm knưl Yêhôwa hŏng êa ală, hŏng klei hia leh anăn hŏng klei krao, kyuadah ñu amâo lŏ uêñ kơ mnơ̆ng myơr amâodah tŭ gơ̆ hŏng klei pap mơ̆ng kngan diih ôh. 14. Diih lač, si ngă ñu amâo tŭ? Kyuadah Yêhôwa jing pô hưn bi sĭt kơ klei bi mguôp ih hŏng mô̆ ih mơ̆ng ih hlăk ai. Hŏng gơ̆ ih amâo dôk sĭt suôr ôh, wăt tơdah gơ̆ jing pô dôk mbĭt hŏng ih leh anăn jing mô̆ ih hŏng klei bi mguôp. 15. Amâo djŏ hĕ Aê Diê mjing sa čô mnuih anăn wăt êwa hdĭp ñu dôk êbeh dlai? Leh anăn ya klei ñu čiăng? Kyua ñu tui duah phung anak čô huĭ mpŭ kơ Aê Diê. Snăn răng bĕ kơ mngăt diih pô, leh anăn đăm brei ôh sa čô amâo dôk sĭt suôr hŏng mô̆ ñu mơ̆ng ñu hlăk ai. 16. Kyuadah kâo bi êmut kơ klei bi lui ung mô̆, Yêhôwa Aê Diê Israel lač, leh anăn pô guôm čhiăm ao gơ̆ hŏng klei ƀai, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Kyuanăn răng bĕ kơ diih pô, leh anăn đăm jing ôh pô amâo dôk sĭt suôr. Hruê phat kđi giăm truh. Êlan 17. Diih bi êmăn leh Yêhôwa hŏng klei diih blŭ, ƀiădah diih lač, si klei hmei tuôm bi êmăn ñu leh? Êjai diih lač, grăp čô pô ngă klei jhat jing jăk ti anăp ală Yêhôwa, leh anăn ñu mơak hŏng digơ̆, amâodah êjai êmuh, ti lei Aê Diê kơ klei kpă? Kdrêč 3, êlan 1. Nĕ anei, kâo srăng tiŏ nao pô hưn kơ kâo čiăng mkra êlan ti anăp kâo, leh anăn Khua Yang pô diih duah srăng hriê bhiâo riâo rit kơ sang yang ñu, pô hưn kơ klei bi mguôp hŏng ñu diih mâo klei mơak. Nĕ anei, ñu srăng hriê, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 2. Ƀiădah hlei pô dưi tŭ hruê ñu hriê? Leh anăn hlei pô dưi dôk dơ̆ng tơdah ñu bi êdah? Kyuadah ñu srăng jing msĕ si pui pô tuh tia bi doh, msĕ si kƀu phung bi doh čhiăm. 3. Ñu srăng dôk gŭ jing msĕ si pô tuh tia leh anăn bi doh prăk. Ñu srăng bi doh phung anak êkei Lêwi leh anăn bi doh digơ̆ msĕ si mah leh anăn prăk, tơl diñu ba kơ Yêhôwa mnơ̆ng myơr djŏ. 4. Hlăk anăn mnơ̆ng phung Yuđa leh anăn phung ƀuôn sang Yêrusalem myơr srăng bi mơak kơ Yêhôwa, msĕ si hlăm hruê mphŭn dô, leh anăn msĕ si ênuk đưm đă. 5. Hlăm anăn kâo srăng hriê giăm diih kơ klei phat kđi, kâo srăng jing sa čô pô ruăt hưn bi kdơ̆ng hŏng phung mjâo, hŏng phung tlĕ piu, hŏng phung kat asei luar, hŏng phung mkhư̆ klei mưn kơ phung mă bruă, phung ktư̆ juă mniê djiê ung leh anăn anak êrĭt, hŏng phung bi wơr dliê phung tue ƀiădah amâo huĭ mpŭ kơ kâo ôh, Yêhôwa lač. Klei myơr sa kdrêč hlăm 10. 6. Kyuadah kâo gơ̆ Yêhôwa amâo thâo mlih ôh, kyuanăn diih, Ơ phung anak êkei Yakôp, amâo rai tuč ôh. 7. Dơ̆ng mơ̆ng ênuk phung aê diih, diih klah đuĕ leh mơ̆ng klei bhiăn kâo, leh anăn amâo djă pioh digơ̆ ôh. Lŏ wĭt bĕ kơ kâo, leh anăn kâo srăng lŏ wĭt kơ diih, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Ƀiădah diih lač, si klei hmei srăng lŏ wĭt lĕ? 8. Mnuih srăng tlĕ mơ̆ng Aê Diê mơ̆? Ƀiădah diih dôk tlĕ dŏ kâo. Ƀiădah diih lač, ya klei hmei tlĕ dŏ ih? Hlăm dŏ sa kdrêč hlăm pluh diih, leh anăn hlăm mnơ̆ng diih myơr. 9. Arăng tăm pah kơ diih leh hŏng sa klei tăm pah jih găp djuê diih, kyuadah diih dôk tlĕ dŏ kâo. 10. Djă ba bĕ bi ênŭm jih dŏ sa kdrêč hlăm pluh kơ sang pioh ngăn, čiăng bi mâo mnơ̆ng ƀơ̆ng huă hlăm sang kâo. Hŏng klei anăn brei diih lông dlăng kâo, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Thâodah kâo amâo srăng pŏk ƀăng bhă điêt hlăm adiê kơ diih, leh anăn tuh kơ diih sa klei jăk jĭn êbeh dlai. 11. Kyua diih kâo srăng ƀuah kơ mnơ̆ng bi rai, snăn ñu amâo srăng bi rai ôh boh mơ̆ng lăn diih, leh anăn phŭn boh kriăk ƀâo diih hlăm hma amâo srăng kƀah boh ôh, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 12. Hlăk anăn jih jang phung găp djuê mnuih srăng pia kơ diih phung jăk mơak yơh, kyuadah diih srăng jing sa boh čar klei mơak, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Klei mdê phung kpă ênô hŏng phung ƀai. Êlan 13. Klei diih blŭ jing khăng hŏng kâo, Yêhôwa lač. Ƀiădah diih lač, si klei hmei blŭ bi kdơ̆ng hŏng ih leh? 14. Diih lač leh, amâo yuôm ôh mă bruă kơ Aê Diê. Ya yuôm hmei gưt klei ñu mtă, amâodah êbat hŏng klei kơŭ kyăm ti anăp Yêhôwa kơ phung kahan? 15. Snăn ară anei hmei pia phung mgao jăk mơak yơh, phung ƀai amâo djŏ knŏng čăt đĭ ôh, ƀiădah diñu tlaih mâo klei bi kmhal tơdah diñu lông dlăng Aê Diê. 16. Leh anăn phung huĭ mpŭ kơ Yêhôwa bi blŭ hdơ̆ng diñu, Yêhôwa mđing knga leh anăn dôk hmư̆ diñu. Leh anăn arăng čih sa pŏk hdruôm hră bi hdơr ti anăp Yêhôwa kơ phung huĭ mpŭ kơ Yêhôwa, leh anăn mĭn leh kơ anăn gơ̆. 17. Diñu srăng jing dŏ kâo, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Diñu srăng jing dŏ pioh knŏng kơ kâo ti hruê kâo ngă, leh anăn kâo srăng hơưi kơ diñu msĕ si sa čô ama hơưi kơ anak êkei ñu pô mă bruă kơ ñu. 18. Leh anăn lŏ sa blư̆ diih srăng yap mdê phung kpă ênô hŏng phung ƀai, phung mă bruă kơ Aê Diê hŏng phung amâo mă bruă kơ ñu ôh. Kdrêč 4. Hruê Yêhôwa srăng truh. Êlan 1. Kyuadah nĕ anei, hruê srăng truh hang msĕ si kpur pui, jih jang phung mgao leh anăn jih jang phung ngă klei ƀai srăng jing msĕ si adrăng. Hruê truh anăn srăng čuh diñu, Yêhôwa kơ phung kahan lač. Snăn amâo srăng lui kơ diñu agha amâodah adhan ôh. 2. Ƀiădah kơ diih phung huĭ mpŭ kơ anăn kâo, yang hruê klei kpă ênô srăng ƀlĕ, mâo klei bi hlao hlăm siap ñu. Diih srăng kbiă kdăt msĕ si êđai êmô mơ̆ng war. 3. Leh anăn diih srăng juă phung ƀai, kyuadah diñu srăng jing hbâo ti gŭ plă jơ̆ng diih ti hruê kâo ngă, Yêhôwa kơ phung kahan lač. 4. Hdơr bĕ kơ klei bhiăn dĭng buăl kâo, Y-Môis, klei bhiăn leh anăn klei mtă kâo jao leh kơ ñu ti čư̆ Hôrep pioh kơ jih jang phung Israel. 5. Nĕ anei, kâo srăng tiŏ nao kơ diih khua pô hưn êlâo Y-Êli, êlâo kơ truh hruê Yêhôwa prŏng leh anăn bi huĭ. 6. Leh anăn ñu srăng bi grăng ai tiê phung ama hŏng ai tiê phung anak diñu, leh anăn ai tiê phung anak hŏng phung ama diñu, huĭdah kâo hriê čăm čar hŏng klei tăm pah.